Kaymış kıymetini bilmeyiz, Adana Hecra'yı. Güzel gönderdi sen kaçınca, var ya, falan, artık şimdi atıyor. Nasıl bakayım ya, ben anlatayım ki. Ha. Ya bunu bu bize korktu ha oğlum. Ассалам алейкум, ассалам алейкум. Гьиджоо хабарбы? Алгьамдулиллагь. Яллагь. Хош, хош. Ассалам алейкум, ассалам алейкум. Гьиджоо хабарбы? Хабарбы. Шени лахъа ад гынейбы гьаъан. Ма хебна зиярат вуна, иште, Султан Шейх, хебна. Toy Çerni Çalabek da. Менджиге ахтини свабишта аре, самур дамайни кане, уфтан нахи вон мишлеш. Ярашу мишлеш нахи ве, илобзор, мурали нахи ве. Ярашу мишлеш нахи вон, ай мурали, мурали. Захмат те уха инсан на джуна, батал кештеш адир карана. Ха асбасыб юг валла, ай мурали, мурали. Кудура, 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 не ходи, кудура. Кудура. Ай, молодцы, молодцы, ай. Ай, будущий Мишлеш. Хай, хай, это всё как положено. Всё хорошо. Muito pesado. Öyle elimde daha çıtır olsun diye. Ай, машаллагь. Гьайин водун чарухбы. Чобанаршин даврашбы гьайинбы, иншаллагь. Так. Гьайна ад гынейбы гьаъа, амма даватбишис, югни, шадни, хошни, гыргыни йигъбишис. Иштибыс, иштибыс. А мне когда начнут, скажи? Йыкьне йыкьыкъа она са гынейбы гьаъа манче ад. Гьашде цӀа кедачи водон, осбишиква санаса 20-30 минут ман гётхьун тамы хамагын. Манче хехен осбы къыгъаъу, температура создавать хамагын, инмиши юваласта ина конде, конде гьавъу вобна гьазыр. Ин цӀа хасил хессе, как раз кондейс инбы ювалас. Вон эхилди де хасалас гыней. Гыней дигъаланке къайсал уванчи ахна. Уванчи ахна, потому что шена авуд манчыкъа цӀа водон. Гьай натуральный. Maşallah, bak, hani, işte, bir şey alır, alıştı. Yalan kutçuk atıp bana gök ya, hiç ya, o ne? Hiç ya, yok, öyle maşallah, hiç ya, yok, hiç bak ya. А температура какая должна быть? Температура приблизительно 80-100 градус вехьи, шу обзуринга, иште. Где-то 80 градус температура, а потому что гьайин. Давам нормал. Гьайин маа аконнагъа, къайсалан. Къайсалан. Давам. Кизяком тоже топите, да? Кизяк киса. О, ина осбы амма. А? Пиала киса. Пиала некай. О, гаде. Бабат пиала. Шимди гьаша. После того как этот разожгли, вот этот огонь, да? Потом сверху покрывают, чтобы температуру держать, да? Нет, нет. Определённую, нет? До конца вот эти будут гореть, до конца. А? Къайсалам хасмы. О, шена. Гьайин быкырда гёккара ыккан осбы, гётхьунийле хъийгъа коч вехьи, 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 тайка алакъра. Къайсаламы гынейбы хасылийле хъийгъа джо багъламиш гьаъа, уванчи алакъра. Хасылыб боккет каманчи ара арайле. Гьар икӀай руьгь жуьре, ан авгъанчи, къайсал уванчи ахна авайкан, къоданга авгъанчи алакъра, эл гьар шакъан шей. Гьашде зы хут абаченкъа, инкъе Ши гьайна жабу буму? Лекке да ка. Там уже не сервис. Конде гьаъас имиши хо гитипхвас. Къакъуле гитипхвас. Ина къакъул гойне. Гьайна чука ху абайле касрыда, гьайинбы йиссейда ишин вобу гьай. Манчи адыни хой къайнишкъа вкус совсем другой эхьи. Гьай чини хамырыкъа, яни чин ваннейни хамырыкъа совсем другой вкус эхьи. Гьайинчын до водун иштимизен къакъул. Гьайин водун касры. Лахъаска гьайчи ху абайле. Са лахъас кулилле яман чи де ыккан. Са касрыни хойке са лахъа вейкена. Гьа. Гьайчи лахъаска ху абайле. Конде сачама цӀа, цӀа конде. Оле, когда она О, гьаман. Гьаман са цӀа, та гиб гъылма конде. Валла, сагъан хараш. Гонир ду хутӀахчис, машлихъ яду. Так, на свадьбу сколько хлеб вы готовите? Ише кьоӀбле лахьа гьа. Дават, даватбы гидгъылынгъаӀ йихьыбле лахьа, гьа, ана чи, йихьыбле. А вот этот, собираются, родственники собираются, вам помогают, да, когда свадьба? Помогает, да. Они да. Бар биши. Ну, примерно утром начали до вечера, сколько хлеб можно вытаскивать? Общий сколько штук можно готовить? Йихьыбле саякъа лахьа. Йихьыбле гьа. Йихьинчи 120. Сколько, сколько? 20, 21, 22. Нет, вот это одним разом. А за один день сколько хлеб можно готовить здесь? 20. 20 дней, за один день. Одна раз. Лахьа 20, шесть, сто два. 120, 130 где-то штук можно готовить. Гьаман и вот один день. Да. Да. Даватбишис. Амма лима, давай, агу хабыс. Цахбишис, мавлидыс таин, цахбишис, даватбишис таин. Иште закле сай чи къайчы, мана ичизде хоши къакъары. Чендо къидгиняу закле теван, нимидо итте вериш хоши къакъары. Иште закле сай чи къайчы, мана ичизде хоши къакъары. Чендо къидгиняу закле теван, нимидо итте вериш хоши къакъары. Чендо къидгиняу закле теван, нимидо итте вериш хоши къакъары. Хоши къакъары, хоши къакъары. Нимидо итте вериш хоши къакъары. Хоши къакъары, хоши къакъары. Кайна. Кольдуна. Амма кумаг. Ини бу депте. Амма ли гада, гол бу гьакьикьат, гьа, воде. Сакья ту ба. Гьаным чыкар. Ваъа ангуста, гьа. Сурети гыней. Яхшы, яхшы, яхшы. Машаллагь. Шини хамыр гьаъа. Машаллагь. Кыякини манчика асыл хамыр. Айна абыб кунда вобна, ваъа тоз гиди урини багы, ваъа карачу. Чтобы чистый аскалса. Лахьанан гьите тоз хетте водун. Лан косума ин бак. Кихне, кихне ма. Амма ли гада парят, ко эхье водун гынейбиши. Гиди темизи валла, лахьас ина хетте тоз ихьи гьа. Конча ваъа кара. Темизда эйхье. Эйхье пар водун, натуральный пар. Имиштиман лахьанишин яна катер водун, манчин пар водун. Устада гьазыр. Ваъа гири къайсаланга шикыл, машаллагь. Бу щас состоит. Бак, бак, шей, бак, бак. Кунда алак хади патана гьама. Каб бу чыкка. Качты гьама. Къайсаланмы гынейбы. Мама дяхмал аткана. Ани бак. Ани. Кулис, кулис айкан бак. Тамам да бир ише кассала заман мы? Вар кишкен де шу. Гьа, вар да иште воде. Гьа, гьани пеки киракли кумагы. Гьа. Шан, ман шан къан ваъа, гит аскыда, шан къан ваъа. Ай. Тамам, тамам. Кумаг ниши, шу мама къайсалан мы? Хамыр, хамыр. Гьич бир кагыт. Эле тут. Гьайыр, бен я. Тешеккур, тешеккур. Амма ли гада лахьа, гьар йыгъыс ыккийкӀан лахьа, гьар йыгъыс ыккийкӀан лахьа. Обле лахьа вобна, обле шени хиве вобна, Авгани, обле кини хиве вобна нишни. Тамам. Ай, адамере шимди. Ини гыней гьаъанчи адамер ики мыджаб дешки. Просто къийна ина операторус кумаг ваъа, атни деш, ве сайы гьар ёрулду. Ина ве сайын адами эшкиле гьазирин гыней гедже эйхьен. Гьа, калес ишиле. Конечно. Адами гьазирин гыней яхшын калчы. Кумаг косан, амма ли гада, къайсалан нише гынейбы. Къайсаланга уванче айна гивий кал. Коданга аванче алла. Потому что шене авуб коджомна манчи кап. Мани коджом экта ики ат. И она будет держаться сколько? Целый час будет держаться. Амма лимани мама ахва саӀъат, гойне. Са саӀъат анали. Гьа, са саӀъат, где-то 50 минут. Вот иште гойне лахьа джам туман. Гьа. Тамам, кабарды. Ё, о иште. Бабыны гитти. Бабы киши сунайым. Ай мы киши сун кырка. Ал пара. Тута тезе кине. Хьуле гыней авхъу. Къасана. Тезе кине бу та асыл. Йок биле. Хьели бир шей гыней гидеджек ми де шу? Иште, иште, хьели иште. Машаллагь. Чтобы огонь не было сильно. Да? Просто гасите, да, огонь, воду поливают, чтоб чуть-чуть делает, а так не гаснет. Гынейс аманчихъа. Хлеб не перегорел, да? Да, не гаснет. Гынейс аманчихъа гора гьуӀрмат гьаас вуккан, гьаммаше чаб, гьаммаше чаб ши джанаке гьуӀрмат гьаас вуккан. Яхшы, авхъана сагьиб къассалас. Когда на празднике друг другу собираются, помогают друг другу. Да, да. А так каждая хозяйка, она сама делает. Къайсаланкъа, мане хъийкъалла гееб улаккас гынейбышхъа оӀгее вайсар деший, гизаскере дозыкӀында кар. Апкасы мы гынейбышис нас. Тем более хаӀмде ыккан ушах вод хьели мана херчка гынейбышхъа улаккас, гынейбы чӀайкӀана мы. Махтын гееб легендабы вод ишди. Так не билешишка, пешка. Иншаллагь дие гьашде къызман. Маленькие куски дела. Амнилла хаъаб текда иса дей гынейбы къассалас апасында деш, бир данар комочулханкъа. Гьаманчихъа гора текба девче сука иса ыккан къайсаланкъа канагъы. Чабара. Чабара де. Гыней. Исе хабаши ара. Манче функция эван мана. Как раз аман цӀа кӀятӀу маагъа. ГьыкӀылна кьевкӀе вухьа шине аливкав хьихана манад лишис. Тандурус манчина лапчаб иссагъала налмазават авыйни маагъа. Гыней аххъыйни маагъа лапчаб иссагъабананкъа гыней авфас деш къа ивхьасда. Гыргыни каракат бала болдун. Гынейбышхъад бала. Кабы кабы. Это для чего? Эти лишние, чтобы лишние не испортить, да? Ну, они тоже, да. Вот. Гьаммаше расчёт эйхьи дешде. Кукабый. Иногда больше бывает. Ман гынейбына хахъа аӀлгьаӀнкъа йаӀххъыл хъызахын ушахашис ман кукабы тава. АӀлгьаӀнкъа не. Когда много детей, такой продукты, чтобы на неделю хватало. У капчи галцы. Амани гынейбышиква аӀлгьаӀнкъа. Нима йаӀххъын гъахъ аӀлгьаӀ хьири, либо инсанус эва къадайлыб гыней, гыней гьеле эйхьи. Амани гаде, ай, туфрими гыней, гыней хъия хьири шкер шола гезман ма ихай. Гыней. Бо, ачмиша вухьа бо, бо гекка. Вахъа карын атат ке, бо гекка. Авханчи улагъа ахталды. Авханчи Аллагь кода кода кавай. Мод иште. Гет кунгуна хаат шадын, хош би. Я Рабби Аллагь, нен унуджат ханчахъа камиде ан. Югун карод он. Гьаммаше даватбыше, шадвале, хошвале окунас кьисмат гьаан. Джан сагъда ихьен вушун. Мани едаршина къадир вацӀа вуккан. Илекке, нимагын хамыр саса, амакбун адамеер вухьа, мулаб едарыб. Гьар гьал кӀелибисис хамыр гьаас, инги бир шей ихьен. Гьаманимар хамыр бу шу, джан сагъда ихьен. Амин. Джан сагъда ихьен, оператор. Йишин колук манишил бютюн дюньел гьа емша кайки. Насир дайи, гьунар сагъра ихьен, я Рабби, я Аллагь. Ман ишди дашын туру син батаз гина вайна къары кайки. Чох сагъ ол, чох сагъ ол. Сагъ ол. Лахъавумна, лахъавият гезгъис, къойдайсин, гынейбы гьа амки, гьуна гьар лахъа, гынейбы гьа инна сабили мутбан, гзаф иши дава. Такыр сашта гьайна гатчови, гынейбы, гьама хамыр гьаъан, биндера хамыр гьаъу, гьайна гатчови, гынейбы, гьаштаман къуба акъана у, истаан даман ходасын. Устан да хавурду. Бир заман сапа амудун, вахтар бизде ахсыйдым. Ето сизаннам еда ши, хури хуризе салахта анаке, мана баракат бе. Улгине къобелахтане гьа. Улгине салахта, амма гьар лахта таблима хамырман. Берекетуна сапа и, рагьатта бетеде. Хайирли олма вахти. Хайирли, хайирли. Хайирли, ашагъы акана анды. Зерре она, гынейде ыкайева. Гьани сиква бакана ву. Ону ки не япты? Манчин бол гечкайды. Бир захмет детай йок ки, Аллагь билир алмамы. Не заман бир шей олду, битти. Ыккатты, зерре кува гирмез. Манчин балак йолунда. Йаши дроз ишлемиш алды гечти. Гьар гьамиле хамыраке балак бир карар гиби, кена ке, голешини хъихьна, гьиджо гьаъамише, хамыр гьаъамише. Хамырна аливукана, меб шинджи галка гиби кена. Хамырна кадар пиште, нишиле хъийгъа, претка, нишиле хъийгъа, гьамына. Гьайни лаххее аб къайиссаб, къайикӀураб гыней къассалас вейхьена, са машикӀваке хьулебле лаххайе вейхье. Хьейибле шибукун лаххаба эйхье, са машикӀваке. Дехьв артымдан ахени, гьо ман дехьв айке асылда гьашде дехьв бир югун болдум къадайлы. Бир югун хобу болдум мы? Амма не ходас ыккан? Вода, вода. Не бойле кодамышты? Сена доди ходасы мы? Бойле баджы кода. Йок. Аман гынейбы къайсал ооанче ахне гивийгъал. Ооанче ахне. Гьаа, гынейбы къайсал ооанче ахне гивийгъаланбы, чунки авуд цӀа гуджнада водун. Эн ахиреъ ахне джо, рычкы джо гьа. Къайсал. Kaçta ama goyne. Şaka, şaka. Gıneybı ıxhang'a naoborot, avğançe alla qoda giviyğal. Qaysal ooğançe ahna, qodang'a avğançe alla. Çünkü kayıp böyle sodun mu? Hayin gıneybı uftanda eyxhen ki, deş gyoxhas, man gyoxhas, man taxsir yişin vodun, şi man sık'ılda gecda qodee. Deş, normal, yugda vodun. Yişdee eyhe ki man gyotxhuyn gıney. Oraya kayıp oldu. Yes. Güzel atması dikayımı qodas. Deş, qoda da şimdi, deş, sık'ılda, ho'o. Sık'ılda kori. Laxeedın gıneybı qodu tamam ıxhamee, qihna meed tezeda qihna ha'ang'vee xaançe ospa adı ts'a qedatçe ki. Ela man ts'a qedatçe, haradaree şer xamırake de konde ha'a giviyğal naxee. Mamut, inşallah, şeyna at sinema tasın mı? Ts'ettiyn sifta gıneybı ha'ang'a laxa veyxhena mık'aba, mançis osbud xətta ayk'an, laxa abk'vas maagı. Man ts'ettiyn gıneybı sık'ılda gecda eyxhe. Qiyğa de padrat ha'ang'a laxa g'ümaba vuxhayqa gora, sə'əteyn sure, sə'əteyn sure. Padrat exa qixhesma gıneybı ha'a. Mançin con vaxt manimana ala. Sa nişis nimana vaxt vukka, sa hamni nişexa, qassılee gıneybışis? Hamançis avayk'an 30-40 minut. Ho ne avayk'an? Qassılee mı etti? Deş, qassıle qiyğa qecas. Ho'o, qecas nimana vaxt? Qecesda, ho'o. Qecesda. Sa sə'ət. Sa sə'ət. O ne? Sa sə'ət. Sa sə'ət. Mana havaake aslıda. G'olna 40-50 minut, q'ödimna sa sə'ət avayk'anna haman ts'ettiyn gıneybı qodas. Hayni laxan gıney, sa vaxtal yişde xiveeqa siftada tok qadıyng'a gelleng'vee man peçbı ileşşe ıxha, peçbışee gıneybı ha'a, дрожжевой. Amma geed xıliyda atk'ın deş. Hamançika sana hayin yeşli yedaaşee bu hoy, şen peçeka, hayin gıneybı, laxan gıney. Yisseeda tok qadıyng'a gırgıng'vee alişşuyma gıneybı ha'as peçbı, hamanbı xade peçbı alişşiynbı. Goyne man peçbışee hı'iyn coobı, drojjikan gıneybı, xətta daxva deşiyne? Otxhuniyng'a insan srazu ats'ayiy, ne qadar mıssıka, qəsde insanaaşe voobşe otxhuncad deş, ıkkan deşbı. Qiyğa xhinee gırgınbı hayin həşde yedaaşe mislihat hav'u, iyo von tandurbı hivaacassı ıkkan. Yişde xivee vobna xheyible tandur. Xheyibsana işlemiş vooxhena miç'eerile exhalqamee. Həşdiyle hamanı nişin, hayinçin gıney, hayinçin gıney primerno çoleeqa lyat'u yuna yişin gellen xalq' çoleeqa ayk'an de, çavrayka niy, davaraaşika niy. Yur xhineni k'ane otxhanang'a nisseka, üttude iki dazi sassacigee nissecad ıkkan deş hayin gıneys. Manişikvee mumk'um kamerançe, ev alaaşin k'ırağaqa misal ma nişikvee priyatnı da hayinçin, ho'o. Şen sa gıney oxhana çolay mal de eyxhe deş. Ekmek piçe şen haynaxtın vuxhes, hayna naturalnıy zemle vobda hayna. Şi mali ooğançe abayle naxe, suvale hiyağançe abayle naxe nyaq'v. Hamani nyaq'vuka sana davarın yispa alekkı. Rəhmətna T'ahir dayı, kap T'ahir dayı ala una la tomna, ajo la xolum da hayna. Amma yişde xivee xheyible vobna. Gornıbı haləte de zalim edim axu, idyaxu. Sa vaxtal inyaa xoba qiğeç'uyng'a kurabı ha'a umanı, Mıslağa mı, man xivaaşee kurabı vod ve, yod yişde xivee kura avxu deş, haymışqa vobniy kura. De xurba im yugba huvaç'ı ha'asana, kurabı deyn adam atk'ıniy. Следующий репортаж Курай канала. Həşdiyle de şoke le gecende hayin gıney hayla. Maşallah. İnyaa voobşe zanyatba vob, gıneybı gyooxhanma, gıneybı ha'a, meed qığa'a. Через 5-10 минут meed qoda vodun. Nagruzka yedaaşilqa xətta vodun ka, mane avni ts'ayıxa k'örzülüng'a, mana ulah. А глубина какая, Мустафа? Глубина mançina vob где-то метр 20-30 сантиметров. Где-то приблизительно. Maşi de şey yok, maşi. Maşid vodun, bıçı vodun. O ne? Maşi palatang'a xarab eyxhe mi gıney. Stopkamızda. Halısı inat katmasın. Ama Aynı cüreğin. Bu kadar şey bir şey. Gıney. Kalip. Jes gıney holen kap, at gıney gidyoxhu holen deş ke. Lap oxhanas xoşena, hama vuxhee eyxhena xe. Вообще текает. Həşde, пожалуйста. Nissed hama, haman nissed inadıncad mestnıy vodun, gıneyid inadın. Assalamu aleykum. Va aleykum salam, Mustafa. Çuji, ne amna? Va aleykum. Yok var bu. Lap, maşallah. Zvala çuji, zaman zas muskana çizi. Zas vuççud ıkkan deş. Nissey gıney kaç. Maşallah. Tandurın. İşte ha kalma alo ki tandurın gıneyni, Allah. Öyle. Kadar ki zas kalet çizi, heles deş. Maşallah. Eva kadılax kas. Eva kadar ki o. Bes. Ama kuka хозяйка и супки, хозяйка na oy hasimikal. Ya saklasın. Hayin gıney yişde xivançe be. Magazinbışeed massa hele vodun naşla. Hayna kamani k'ırağın xivaaşee bu abayle, magazinbışeed gıney ileşşe. Kime kalek, Mustafa o? Ay maşallah. Şey bütün şahitiz. Ek kime kalek, Mustafa. Gıneybı gimoy kançe ileşşe. Eş gıney. Gökbanas aleyte gıney aleyte. Kızı çayda gexhes gazılqa. Şey, foto. Kilo hadi. Хозяйка, çey ihtan. Sa mazile çey gik. Qa ençen kabab, qa ençen evak'ar. Operatorus tussatka hide sukkande bana. Soğla insanın ka. Bir daha, bir daha. Haporile, haporile. Xivakınde şu Fatmat bacis ak'ulu kut qalı, immit alhaağa yəq'ıs gıney gimçe sukkan manı. İnşallah deme. Şamınan derabışiynı şeyan. Oo, be, be. Maşallah. Hay. Uçaşna xabar, acaba? Hayna ka şu qabal estiy qazı içiyo. Şen kustu tiledi. O çağırıyna ha o. Şu da bu. Okmiş kantece. Mahmut kas, bismillah de koydum. Sa dayı, sa dayı. Maşallah. Zate dedi karotnayi, Mustafa. O şey mustile şey. Zate hiç dıkkan deş. Mu şu pomidor, xıyar. Hiç dıkkan deş. Hayni nisey, gıney. Barakallah, Mustafa. Helbet, helbet. Şi Allah xayır qat'avaraşın paşa yağız giyişin, Mustafa. Davatna kumkum qa'ana maqa. Xivakınde şadiş yişin davatbışiy qamız sanqa kumkum hazır vaa'a. Вообще, mana idaştı iş, yı'q'na iş. Yı'q'na iş vobna vak'le ze, yı'q'na xizanang'vee. Olcumee salaxa haa'a, olcumee salaxa haa'a. Mane man xamır gyoq'a, sassa yedar t'elebışis xamır ha'ang'ə, daha incebışee baxhee. Davatbışiy şadne, xoşne yiğbışis gıneybı ha'ang'ə, gıneybı udaçında vod inaqa sa'ang'ə, yişda ədat xhasana. Manibışe ha'i eme, yedarşe manibışe ha'i eme, yişda. Çey bıt ilyoğas, istakan bıt ilyoğas. Akkalı kaguş abayle, ceyranım, ceyranım, çocuğun kağız kadayle. Kahkara, kahkara arkında çocuğu, ceyranım, ceyranım, diplomana karayle. Ceyranım, ceyranım, diplomana karayle. Ay sağol. Akıl gurnak asta. Ceyranım, ceyranım. Sipana bu kulvasta. Ceyranım, ceyranım, sipana bu kulvasta. Ma arcindira cure. Ceyranım, ceyranım. Gale kana hasta. Ceyranım, ceyranım, gale kana hasta. İşte kulen kanatta. Ceyranım, ceyranım. Mayzar içer manatta. Ceyranım, ceyranım, mayzarı kemanatı. Zakre kaces kani. Ceyranım, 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 işte çocuğun da vatpa. Ceyranım, ceyranım, işte çocuğun da vatpa. Duhay mı değil ki? Maşallah, maşallah. Şadda, xoşda. Şadda g'ece. İşte periyle inanıyor. Nasir çoc, угощать yişde gıneyıke paynıs sene kosada. Спасибо, сейчас пойду, конечно, буду угощаться. Самый вкусный хлеб. Çox sağol, спасибо. Vasıf, çox sağol. Can sağda ixhen, ya Rabbi. Allahee şad vaa'a. Узнал сразу. Дай Бог здоровья. Qone sa amone maşuk'ayı. Они как раз сегодня делали на продажу.